Anṣuf yes-wen ay atmaten, ay yessetma, anda ma tellam, ameqqran ameẓyan, s lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, ɣer tedwilin-agi n umezruy n talsa. D ayen yessefraḥen aṭas ay atmaten ay yessetma, mi ara yesmeḥsis yiwen i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ daɣen tanemmirt i gma Ɛebdennur i d-yettuɣalen ɣer dagi, ɣer tedwilin-agi, nezdi yid-k, i wakken ad nesmeḥsis i wawal n Sidi Ṛebbi. Ad nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi, imi d awal-is iwumi nsell, mačči d awal-nneɣ nekkni. Am akken ad s-nini, azul merra i leḥbab i aɣ-d-isellen. Yettili lferḥ, mi ad d-mlilen akka watmaten. Yella lferḥ d ameqqran. Amin. Ihi d ayen yessefraḥen mi ara yesmeḥsis yiwen wawal n Sidi Ṛebbi, i ass-agi daɣen nkemmel i wakken ad nesmeḥsis lwaḥid d watmaten d tisetmatin i d-yusan, i wakken ara sen-nefk tameẓẓuɣt i wawal n Sidi Ṛebbi, acu ara ɣ-d-yini ɣef wayen ɛnan, amek i yexleq amdan amezwaru, amek i d-yusa uzrem, yebda tiḥila-ines, amek yessfalay, ur nwala d mazal ɣer wass-agi a Ɛebdennur, acḥal tiḥila n cciṭan d tnezmar n ṭṭlam, amek i kkaten ad snegrent amdan. Lameɛna nḥemmed Ṛebbi u t-neckeṛ imi amdan ur yelli ara iman-is, yezmer ad yettkel ɣef Sidna Ɛisa yellan d win yesɛan tazmert ameqqran, ɣur-s i tella tafat, ɣur-s i yella usirem, ɣur-s i tella tudert, i ɣef wakka i nezmer ad neɛreḍ atmaten d tisetmatin i d-yesmeḥsisen ass-a, i d-yettmuqulen tidwilin-agi, akken ara tteklen ɣef Sidna Ɛisa yellan d anezmar. Am wakken i d-nesla di tedwilt iɛeddan, yenna-d yella d Adem wis sin. Yella d Adem wis sin, ma yella Adem amezwaru, iɣleb-it tnezmar n ṭṭlam, iɣleb-it cciṭan. Iɣleb-it cciṭan. Lameɛna Sidna Ɛisa yellan d Adem wis sin, yella d anezmar ameqqran. Ulac ayen i s-izemren. Acḥal i ɛerḍen ad s-d-ssukksen akka kra, ulac, ur ufin acemma iɛewjen ɣur-s, tudert-is zeddiget, ɣef wakka yezmer ad yessizdeg amdan, i ad ken-iṣfu, ay atmaten kunwi neɣ ay yessetma i yebɣan ad d-tasemt ɣur-s. Asmi d-yexleq Sidi Ṛebbi lqaɛa d igenwan, urɛad i d-mɣin leḥcic akked ttjur ɣef lqaɛa n ddunit. Axaṭer Sidi Ṛebbi urɛad i d-yefki ageffur, yerna ulac amdan ara ixedmen akal, anagar yiwen usigna i d-yettalin si lqaɛa i wakken ad tt-issew. Asmi d-yexleq Sidi Ṛebbi Adem, ixleq-it-id s uɣebbar n wakal. Sidi Ṛebbi isuḍ deg wanzaren-is nnefs n tudert, dɣa yuɣal d tarwiḥt yeddren. Sidi Ṛebbi ixleq-d leǧnan d ameqqran di tmurt n Ɛayden ɣer lǧiha n ccerq, anda ara iɛic wergaz i d-yexleq. Issemɣi-d daɣen ttjur mkul ṣṣifa, cebḥent yerna ttarwent-d lfakya n lɛali. Issemɣi-d daɣen di tlemmast n leǧnan-nni, ṭṭejra n tudert akked ṭṭejra n tmusni n lxir akked ccer. Sidi Ṛebbi yerra kullec gar ifassen n Adem. Yefka-yas leǧnan n Ɛayden i wakken ad t-yexdem yerna ad t-iɛass. Yenna-yas: "Tzemreḍ ad teččeḍ lfakya si mkul ṭṭejra akken i k-yehwa. Ma d ṭṭejra n tmusni n ccer akked lxir, ur tett ara seg-s, axaṭer asmi ara teččeḍ seg-s, atan ad temmteḍ." Sidi Ṛebbi yenna: "Ur yelhi ara i urgaz ad yeqqim weḥd-s. Ilaq ad s-d-xedmeɣ amɛiwen ara yemcabin ɣur-s." Mi d-yexleq Sidi Ṛebbi s wakal lewḥuc n mkul ṣṣifa akked yifrax igenni, yewwi-ten ɣer Adem i wakken ad iẓer amek ara sen-isemmi. D Adem i sen-yefkan merra ismawen. Dɣa Adem yefka ismawen i lmal, i yifrax igenni akked lewḥuc n mkul ṣṣifa. Ma d netta, ur yufi ara amɛiwen i yiman-is. Sidi Ṛebbi yesseɣli-d naddam d ameqqran ɣef Adem. Akken i yeṭṭes, yekkes-d yiwen uberḍi seg-s, dɣa yerra aksum akken yella. S uberḍi-nni, Sidi Ṛebbi yexleq-d tameṭṭut, yewwi-tt i Adem. Mi tt-iwala Adem, yenna: "Attaya tin i yellan am nekk, tettwaxdem s ṣṣifa-w, d iɣes n yiɣsan-iw, d aksum n weksum-iw. Ad s-nsemmi Ḥewwa, yeɛni tudert, axaṭer tudert-is tekka-d si tudert n wergaz." Sidi Ṛebbi yenna: "Argaz ad iɛic netta d tmeṭṭut-is, i wakken di sin yid-sen ad uɣalen d yiwen." Daymi, sya ɣer zdat, argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, i wakken ad iɛic akked tmeṭṭut-is. Adem d Ḥewwa llan di sin yid-sen d iɛeryanen, lameɛna ur ttemsetḥin ara, axaṭer imaren tella nniya, ur ssinen ara d acu i d lɛib. Ikcem-d cciṭan ɣer leǧnan n Ɛayden s ṣṣifa n wezrem. Azrem yeḥṛec sennig lewḥuc akk i d-yexleq Sidi Ṛebbi. Iqerreb ɣer tmeṭṭut, yenna-yas: "Yeɛni d tidet yenna-yawen-d Ṛebbi ur ilaq ara ad teččem si lfakya yellan di leǧnan?" Tameṭṭut terra-yas i wezrem: "Nezmer ad nečč lfakya n ttjur merra yellan di leǧnan. Ma d lfakya n ttejra yellan di tlemmast n leǧnan, Sidi Ṛebbi yenna-d: Ɣur-wet ad tennalem neɣ ad teččem lfakya-ines, neɣ mulac ad temmtem." Dɣa azrem yenna-yas: "Ur tettmettatem ara, meɛna Ṛebbi yeẓra belli mi ara teččem seg-s, ad d-ldint wallen-nwen, ad tuɣalem am netta, ad tissinem lxir akked ccer." Tameṭṭut twala lfakya n ttejra-nni tecbeḥ aṭas. Tmenna ad tečč seg-s i wakken ad d-yeldi leɛqel-is. Tekkes-d, tečča seg-s, tefka-yas daɣen i wergaz-is yellan ɣer tama-s, yečča ula d netta. Ldint-d wallen-nsen, dɣa wwin-d s lexber belli d iɛeryanen i llan. Ddmen-d iferrawen n ṭṭejra i wakken ad seṭren iman-nsen. Mi yeɣli yiṭij, akken i d-isuḍ ubeḥri, slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi inṭeq-d si tlemmast n leǧnan. Adem d Ḥewwa ruḥen ad ffren iman-nsen gar ccjur, axaṭer uggaden Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yessawel i wergaz, yenna-yas: "Anda i telliḍ?" Adem yerra-yas: "Sliɣ i ṣṣut-ik di leǧnan, lameɛna ugadeɣ, axaṭer aql-iyi d aɛeryan, daymi ffreɣ iman-iw zdat-k." Sidi Ṛebbi ɛlayen yenna-yas: "Anwa i k-d-yennan d aɛeryan i telliḍ? Teččiḍ si lfakya-nni di tlemmast n leǧnan, tin akken i k-ḥerrmeɣ?" Yerra-yas Adem: "D tameṭṭut ay iyi-d-tefkiḍ, d nettat i yi-d-yefkan ad ččeɣ si lfakya-nni, dɣa ččiɣ." Sidi Ṛebbi yenna i tmeṭṭut: "Acuɣer i txedmeḍ ayagi?" Tameṭṭut terra-yas: "D azrem i yi-kellxen, daymi ččiɣ si lfakya-nni." Yenna Sidi Ṛebbi i uzrem: "Imi txedmeḍ akka, atan tettwanɛleḍ gar lmal d lewḥuc merra. Ad tedduḍ ɣef uɛebbuḍ-ik, ad teččeḍ aɣebbar n wakal deg wussan n tudert-ik merra. Tameṭṭut-nni ad tuɣal d taɛdawt-ik. Dderya-s daɣen ad ilin d iɛdawen n dderya-k. Dderya-s ad k-temḥeq aqerruy-ik, ma d kečč ad tkerrceḍ awerz-is." Sidi Ṛebbi yenna i tmeṭṭut: "Am zeydeɣ leɛtab mi ara trefdeḍ s tadist. S leɛtab ameqqran ara d-terbuḍ dderya-inem. Sya d asawen ad tcihwiḍ argaz-im, lameɛna netta ad yili d aḥkim fell-am." Ma d argaz, yenna-yas: "Imi tuɣeḍ awal n tmeṭṭut-ik, teččiḍ si lfakya-nni i k-ḥerrmeɣ, atan ihi ad yettwanɛel wakal ɣef ddemma-k. Ad yuɣal ad d-yettak isennanen d inijel. S leɛtab ara d-tekkseḍ seg-s tamɛict-ik. Deg wussan n tudert-ik merra, ad tuɣaleḍ ad tetteḍ ayen i d-yemɣin di lexla. S tidi-inek ara d-tḥerreḍ tamɛict-ik, alamma tuɣaleḍ ɣer wakal s wayes i tettwaxelqeḍ. Axaṭer seg wakal i d-tekkiḍ, ɣer wakal ara tuɣaleḍ." Adem isem i tmeṭṭut-is Ḥewwa, yeɛni tudert, axaṭer seg-s ara d-ffɣen yemdanen n ddunit merra. Sidi Ṛebbi yefka i urgaz d tmeṭṭut igulman n lmal i wakken ad seṭren iman-nsen. Sidi Ṛebbi yenna: "Tura imi yessen lxir akked cceṛ, ilaq ad s-qeḍɛeɣ abrid i wakken ur yettaweḍ ara ɣer ṭṭejra n tudert. Axaṭer ma yerna yečča si lfakya-ines, ad yidir i dayem." Sidi Ṛebbi yessufeɣ-iten si leǧnan n tmurt n Ɛayden i wakken ad xedmen akal s wayes i d-ttwaxelqen. Mi ten-yenfa si leǧnan n Ɛayden, Sidi Ṛebbi yesbedd lmalayek ɣer lǧiha n ccerq n leǧnan-nni i wakken ad ɛassen, ad sen-qeḍɛen abrid ɣer ṭṭejra-nni n tudert s ujenwi ireqqen. Anṣuf yes-wen ay atmaten, ay yessetma, tikkelt tis snat, d ayen yessefraḥen aṭas mi ara yesmeḥsis yiwen wawal n Sidi Ṛebbi. I nessaram yeɛjeb-awen usaru-agi i d-twalam, tɛawdem-as twalam-t, d ayen nḥemmel ad nmuqel ayen i d-yettmeslayen ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi. I gma Ɛebd Nnur, nebɣa ad nuɣal ɣer yiwet temsalt, abrid iɛeddan, ur nesɛi lweqt i wakken ad tt-id-nadder. Mi yenna Ṛebbi, yenna mačči d ayen yelhan ad yeqqim wemdan iman-is. Yella wakka. Ad s-nexdem tamɛawent ara yettcabin ɣur-s. Xaṭer acuɣer, Adem iwala lmal akk, tusemma ddkeṛ, nnta akkagi, netta yeqqim iman-is, d awḥid. Ur d-yufi ara amɛawen gar-asen. Dagi, zemreɣ ad d-iniɣ di lecɣal akk n Sidi Ṛebbi, kra n wayen yexdem, yenna d ayen yelhan. Yenna d ayen yelhan. Dagi, yenna ur yelhi ara ad yeqqim urgaz iman-is, umdan iman-is. S tidet, ayagi d tamsalt i nettader mi ara yezweǧ akka yiwen, nhedder belli s tidet argaz ur ilaq ad yeqqim iman-is, yelha ɣef wakka i izewǧen, i d-ixleq Sidi Ṛebbi, i d-yefka zzwaǧ akka, i wakken amdan ad yili di sin, ad ilin ɣef yiwet n terwiḥt, zemreɣ ad d-iniɣ, ad ilin ɣef yiwen. Dagi, ini-as, iwwi-d lmal akk, yexleq Sidi Ṛebbi, iwwi-ten-id ɣer zdat Adem, i wakken ara sen-yefk ismawen. Dagi d ayen isewhamen, Ɛebd Nnur, Sidi Ṛebbi yezmer ad sen-yefk ismawen s yiman-is. Lameɛna yebɣa ad iwekkel ccɣel-agi i urgaz yexleq. Ixeddem Sidi Ṛebbi d urgaz i d-yefka ɣer ddunit. Ini-d dagi, ini-as, maca amdan ur yufi ara i yiman-is tamɛawent yettcabin ɣur-s. Sidi Ṛebbi yenna, iɣḍel-d nadam ɣef wemdan, yeṭṭes, yekkes-d yiwen uberdi deg-s, s wayes i yewṣef i wemdan tamɛawent, tameṭṭut, yewwi-tt-id i urgaz yexleq. Ini-ak amdan akken i tt-iwala tejba-d ɣur-s, yenna, attan tin yellan d iɣes n yiɣsan-iw, d aksum n weksum-iw. Ini-as, ad s-nsemmi tameṭṭut, imi tettwakkes-d seg urgaz. Tettwakkes-d seg urgaz, ih. Amin. Nwala dagi acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, amek, ini-d, argaz iweṣṣef-it seg wakal. Lmal daɣen iweṣṣef-iten akk seg wakal. Tameṭṭut tettwakkes-d seg urgaz, seg uberdi, ini-ak, yeɣḍel-d nadam fell-as, yekkes-as-d yiwen uberdi, s uberdi-nni i iweṣṣef tameṭṭut yettcabin ɣer wemdan. Dagi tura ad nefhem awal n Sidi Ṛebbi d-yeqqar ɣef zzwaǧ-agi. Yenna argaz d tmeṭṭut ma ifat mzawaǧen uɣalen d yiwen. D yiwen. Uɣalen d yiwen, yenna mačči sin, meɛna uɣalen d yiwen. S tidet. Axaṭer acuɣer? Axaṭer llan yakan d yiwen. Uqbel ad d-yekkes Sidi Ṛebbi Ḥawa di Adem, tella di Adem. Asmi mzawaǧen, uɣalen d yiwen. Uɣalen dduklen d yiwen. Dayma yeqqar, ur ferqet ara, Sidna Ɛisa yenna, ur ferqet ara ayen isdukkel Sidi Ṛebbi. Yeɛni ɣef berru-yagi, D ṣṣeḥ. Dduklen d tarwiḥt, ttuɣalen ɣef yiwen. Tanemmirt Ɛebd Nnur, ya nkemmel ɣer zdat. Kemmel zdat. Azrem, ad nehder dagi ɣef win yeɛnan leɛṣu n lamer n Yillu, amek yeɛni i ɛṣan lamer n Sidi Ṛebbi Adem d Ḥewwa. Ini-k azrem yugaren si tḥerci n lmal akk n lexla. Tusemma azrem-agi isseqdec-it, zemreɣ ad d-iniɣ, cciṭan, i wakken yusa-d s uzrem, ṣṣifa n uzrem i d-yusa ɣer Ḥewwa. Yusa-d deg uzrem. Yebda s tiḥila-ines akken ara tt-yeɣḍel. D ṣṣeḥ, ih, d ṣṣeḥ. Yerna d ayen isewhamen, lfakya akk yellan di lejnan-nni, lameɛna lehdur-is ihedder s tiḥila-ines cciṭan, isbeggen-as-d lfakya n ttejra-nni n tmusni n lxir d ccer, am akken xir tiyeḍ merra. Am akken neqqar nekni lemtel-agi, neqqar ireqqem-as-t-id cciṭan, yerra-as-t-id, izeyyen-it-id akken ilaq. S tidet. Dagi ini-as, s tidet dɣa, yenna-yawen Sidi Ṛebbi, ur tettet ara si ttejra-agi. Tameṭṭut-nni terra-yas. Ini-as ntett si lfakya n ttjur n lejnan merra. Akken llant. Lameɛna ttejra yellan di tlemmast n lejnan, Ṛebbi yenna-d ur tettet ara deg-s, ur tt-ttnalet ara. Neɣ ma ulac ad temmtem. Ulac ad temmtem, ih. Dagi daɣen nwala imeslayen i d-tenna Ḥewwa, zemreɣ ad d-iniɣ am akken terna kra deg-s. Akken i nettwali imdanen ma d-ḥekkun akka kra, ttɛawan, dagi Sidi Ṛebbi ur s-yenna ara ur tt-ttnalet ara. Xaṭer d Adem i wumi d-yefka lameṛ, mačči nettat. Mačči nettat. D acu yefka-t-id i Adem, xaṭer yella d aqerruy n wexxam akka, tusemma yella yefka-yas-tt-id, tusemma am akken d imḍebber. Tusemma yellan ɣef wakka, tameṭṭut tesɛa amkan deg wayen ixleq Sidi Ṛebbi, argaz yesɛa amkan. Yal wa ilaq ad iqqim di lḥedd-is akken i qqaren. Dagi, d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, ɣef wayen ɛnan awal i d-tenna dagi Ḥewwa. Sidi Ṛebbi yenna-yas ur tettet ara deg-s. Neɣ mačči ad temmtet. D ay i d-yenna. Ur s-yenna ara ur tt-ttnalet ara. Itsemma terna-d wagi sɣur-s. Terna-d wagi, ẓriɣ am akken tebɣa s ternu i wawal-nni, mačči kan d lmakla, tenna-yas ur tt-ttnalet ara. Am akken tusemma azrem mazal ur s-iṭṭaxer ara, yenna-yas i tmeṭṭut, ur tettemmatem ara, Ṛebbi yeẓra belli asmi ara teččem deg-s, ad ldint wallen-nwen, ad tuɣalem d iṛebbiten wala ma d kunwi. Ad tissinem lxir d cceṛ. D ayagi i s-iɛeǧben tura i Ḥewwa d Adem, ad tuɣalem am Ṛebbi. Ad tuɣalem d Ṛebbi, ad tuɣalem d kunwi. Ad tissinem d acu d lxir, d acu d cceṛ. Amek yettɣurru cciṭan, yeɛni, amek yettɣurru ar ass-a lɛibad, akka i yettɣurru. Ur s-iqqar ara kan telha lfakya-s. Ini-as ma teččam deg-s, ini-as ad tuɣalem tesɛam tamussni, ad tissinem d acu d lxir, d acu i d cceṛ, ad ldint wallen-nwen. Dagi am akken igra ccek ɣer wul-is, iqqar-as Ṛebbi, iqqar-as yugad. Tusemma Ṛebbi yugad, yugad ama tissinem am netta. Ih, ad uɣalen d iṛebbiten, yeɛni, am akken, yeɛni, dagi nwala amek, yeɛni, tiḥila n cciṭan i llant, mazal ɣer wass-a di ddunit, amek i yessefalay imdanen. Yernu zemreɣ ad d-iniɣ cciṭan mačči ur d-ittruḥ ara d lweḥc akka ar wemdan. Yezmer ad d-iruḥ am akken ṣṣifa n lmalayek yettfeǧǧiǧ akkagi, i wakken, xaṭer yesseqdac tidet, yessexlaḍ-as ayen n dir akkagi. Am akken yesneqlab akka awal n Sidi Ṛebbi, am akken itsemma lekdeb as-yessels aberḍas n tidet, akken ad iɛeddi. Ih, ccɣel n wuccen-nni yettlusen akken tiḥdeffin. Am wacu yettɛeddi ara, ih. Tiḥdeffin izamaren akkagi. I Ṛebbi yeẓra belli ini-as asmi ara teččem deg-s ad tuɣalem. Tameṭṭut-nni twala, ini-d dagi, deg tiḥila n cciṭan, ini-k tameṭṭut-nni twala tura akken iwqem lfakya n ṭṭejra acḥal tecbeḥ, acḥal telha i lmakla, acḥal telha i tmuɣli. Am akken kra ma tettmuqul deg-s, u kra daɣen ma tettak-as tameẓẓuɣt i uzrem-nni n cciṭan, i tḥila-ines, kra ma tettbin-as-d lfakya n ṭṭejra-nni am akken d ayen yelhan, ma ur tečči ara deg-s am akken ad temmet, tura tebɣa ad tečč. Yesbeggen-as-d lfakya-nni, am akken zemreɣ ad d-iniɣ, teqqen ɣer ɣur-s tudert-is, ma ur tečči ara, zemreɣ ad temmet. Ini-d teddem-d, teddem-d, tečča. Teddem-d si lfakya-nni, tečča nettat, yerna terna tefka-yas i urgaz-is yellan rrif-is ad yečč. Yečča ula d netta. Nekk dagi, Ɛebd Nur, d ayen yessewhamen. Netta yeslan, argaz-is yeslan lqanun, Sidi Ṛebbi d acu yenna. Nekk armi d amezwaru i yeɣra amkan-agi, ɣileɣ tura, am akken azrem-agi iruḥ-d, iwɛed akk iman-is akka Ḥewwa, i teqqaren dagi, yebda tiḥilan. Dagi, ma nmuqel, ma nɣer awal n Sidi Ṛebbi, yenna-d rrif-is i yella. Rrif-is i yella. Voilà. Acuɣer i tt-yeǧǧa, nezmer ad d-nini, amek yella d imḍebber, d argaz-is. Yella d imḍebber. Amek ara yeǧǧ tameṭṭut-agi-ines teḍɛef neɣ txuṣ deg kra? Acuɣer i tt-yeǧǧa kra n tiḥila yellan n cciṭan? Yebda yeqqar-as telha lfakya-agi, Ṛebbi yugad ma teččam, akka d lekdeb, ur tettmettatem ara, yebda iger ccek deg-s. Yenna-d, ihi tameṭṭut-agi, Ḥewwa, tmaẓ-d akken, terfed, tekkes-d si lfakya n ṭṭejra-nni, tečča, argaz-is dinna kan, ɣer rrif-is yella. Yerna yenna-d tefka-yas i urgaz-is, argaz-is ur as-yenni ara diri ayagi, a tameṭṭut, d acu i txedmeḍ akkagi? Zemreɣ ad d-iniɣ, a Yidir, lukan lemtel as-yenna diri. Ilaq acu ad yeḍrun? Ilaq netta ad d-teffeɣ syenna, Ṛebbi as-yini ffeɣ syagi. I netta ad yeqqim dinna? Yeqqim weḥd-s? Ṛebbi as-d-iɛawed tameṭṭut, ur yettɛawad ara. Ṛebbi yenna-as, sin ma mzawaǧen uɣalen d yiwen n ṛṛuḥ, alors uɣalen d yiwen n ṛṛuḥ, alors mseklan akken. Yetbeɛ-itt-id. Ad nini ur yesɛi ara lextyar. Mais d ayen iqerriḥen aṭas, wayen d ayen iḍran, vraiment ayen i d-iḍran dagi, axaṭer acuɣer? Dagi teffel nettat. Teḍɛef ahat akkagi. Mais netta acuɣer i tt-yeǧǧa? Nezmer ad d-nini, llan iseqsiyen, nezmer ad d-nini, ɣas ma naweḍ ar igenni am ass-a, aṭas n yiseqsiyen i nesɛa akka, ad ten-nefk i imezwura-agi i aɣ-d-izwaren akka. Yenna-d akken ččan si lfakya-nni, yenna-d llint-d wallen-nsen i snin, walan amek llan ɛeryan. Ɛeryan. Almi d imir-nna i walan iman-nsen belli ur sɛin ara llebsa. Ur lsin ara. Bdan sseḍḥan. Yekcem-d, lxaṭer allen-nsen ldin. Dagi, yenna-d s wafriwen n tneqlet i yeffren taɛri-nsen. Ɛeryan-nsen, tusemma am akken sseḍḥan, yenna-d di zzman yakan, tella tneqlin, nekk nesɛa tineqlin aṭas deg tmurt. Ihi dagi di lejnan Ayden, yenna-yak s wafriwen n tneqlet i yeffren taɛri-nsen. Yebɣan ad ffren leɛyub-nsen. Bɣan ad ffren s wafriwen-agi, bɣan ad ffren leɛyub-nsen. Yettsemma tura ɣef afriwen-agi n tneqlet, d ayen akk i yexdem bnadem ama s lxedma-ines. Yeɛni ad d-yawi leslak i yiman-is s wayen yexdem. Atan winna d afriwen n tneqlet kan i s-yebɣa ad iɣum. D acu i yeḍran, a Ɛebd Nur, dagi ar zdat? Ini-ak dɣa slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi, tameddit i d-iteddun, tusemma tameddit deg wass ɣur-sen. D acu i xedmen? Ini-ak argaz d tmeṭṭut ffren iman-nsen. Akken ur ten-yettwali ara. Zeɛma, izmer umdan ad yeffer iman-is ɣef Sidi Ṛebbi? Izmer? Ini-as, maca Sidi Ṛebbi yessawel-d i urgaz, ini-as, anda telliḍ? Dagi daɣen asteqsi, d ayen yesɛan lqima tameqqrant. Mazal ar wass-a zemreɣ ad d-iniɣ, Sidi Ṛebbi yesɛa-d asteqsi-agi umdan, anda telliḍ a leflani? Anda telliḍ ay amdan? Ar ass-a yeqqar-d anda telliḍ, yettnadi amdan, anda telliḍ? Yeẓra-t-id anda yella. Lameɛna yebɣa ad t-id-yessenḍeq wakken ara yini. Dɣa amdan yeqqar-as, aql-i neffer, xaṭer ɛeryan i lliɣ, yebda ttergagayt akkagi, yugad Sidi Ṛebbi, yella iḥemmel ad iruḥ ar ɣur-s, mi ad iruḥ, tura atan yeffer iman-is, yesseḍḥa, dɣa Sidi Ṛebbi yesɛan i teččiḍ si ṭṭejra-nni ur tett ara deg-s. Dɣa ataya anda teḍra, atan lweqt yettazzal, zemreɣ ad d-iniɣ, ad nkemmel kra n tneqqiḍin, d wid i d-iḍun ɣef wayagi, axaṭer d ayen yesɛan lqima tameqqrant. Qqimeɣ-d kan ad d-iniɣ i watmaten d tiyesmatin i d-yettmuqulen tidwirin-agi, tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent a yessetma, u nessaram awal n Sidi Ṛebbi imi d-tsellem dagi, d ayen ara ixelfen deg wulawen-nwen, ad d-yefk lfakya ara yesǧuǧǧgen tudert-nwen, ara yesǧuǧǧgen tamurt-nneɣ, ixxamen-nwen, lwacul-nwen, ay atmaten, ay yessetma. Awal n Sidi Ṛebbi yella d awal yeddren, yessidir amdan i as-yettaken tameẓẓuɣt, i as-yesmeḥsisen, yerna yettaɣen awal. Mačči kan d asmeḥsis, amdan ad yesmeḥsis i wawal n Sidi Ṛebbi, u ad yaɣ awal. Ayagi d ayen yesɛan lqima tameqqrant, tiɣin n wawal, imi ad d-yini lebɣi-ines, imi ad d-yini awal-is, ilaq amdan ad s-yaɣ awal. Ihi ak-d-iniɣ a gma Ɛebd Nur, tanemmirt ɣef uɛawen, ɣef wayen i aɣ-d-tewwiḍ, d tusemma n tmussni-ik deg wawal n Sidi Ṛebbi. Nessaram atmaten d ayen i ten-yessefṛeḥen aṭas, nekkni s lefṛaḥ meqqren i d-nettas ɣer dagi, ama d nekk, ama d gma Ɛebd Nur, i wakken ara nmuqel awal n Sidi Ṛebbi, acu d-yeqqar. Ihi iqqim-aɣ-d kan ad awen-d-nini, ma yella kra i tuḥwaǧem, arwit-aɣ-d s lferḥ ameqqran, ad awen-d-nerr. Ihi neǧǧa-ken di talwit n Sidna Ɛisa. Amin. Amin.